Tɔ̱ ni kä kän ri dhɔl kɔn ben. Baba, kan tamɛ dee gɔaa piny kɛ yio̱w ŋuɔ̱t kan gua̱a̱n ben. Kɛ ŋäc ji̱ ji̱n bupel, ji̱n bak tɛ gua̱a̱n ŋäc ji̱. Ji̱n bupel, bupel, bupel. Bupel, bupel, namɛ thik tun ni kä kila bä ŋuan bi wala ni ŋuan na. Kä ni ya kila bä ŋuan. Ay, kä lɛl amä liɛbɛ, lam bä tɛ thok ni gul. Wan a guic ni rɔɔd ŋa̱t kä. Dɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ kɛn dee. A guic ni rɔɔd, cukɛr mami. Ni diaal. Tɔ cieŋ mi na wee liɛk thin ni na. Malɛ. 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 Mi jal kɛ yɛn ma di̱t mɛ ŋulɛ ni jɛ. Ɛ jɛn ma an pa ɛ ben ba wifi ka tɔ ɛ jɛn mɛn ka di̱t. Ri dhɔli cikɛ ben. Ri dhɔli cikɛ ben. Ri dhɔli cikɛ ben pa ɛ ben wifi. Lanɛ di ba na kä kɔn ma kä kä la ma ikɛ la kɛ ma. Wa wee jiɛk, wee jiɛk ni. Wa wee jiɛk ba pa. Ci kɔn ni di wan pot. Ni di wan pot yang ne wal kam. Ci gɔk pel. Asia, asia. Yɛ lac kä nyan diɛ nyɛn diɛ mɛ wal ba jal ba. Ci tɛ cuat ayi bul rɛy dan. Ɛ di diɛ tɛ mi tɔ yang ni tu ju nyɛ ci gi ma ba jiɛk ni. Wa gɔk diɛ ca pel. Ɛ tɔŋ jaka amä ɛ. Bakɛ jun jɛ la muɔ le ka jan duun ji lɛl da. Ma matä bä ŋuan. Kä gaat duɔɔr pɛt ni ral ni kɛ ni nyɛr pat ma. Du du kur ilɛ mɛ tɛ bä ŋuan. Tele chun la nakɔ akɔna. Da da. Da ka gud ga ma je ne nya ga. Dun, dun, tɛ bä ŋuan. Lakin ɛ nyaga. Yu bɛl wan. Yen. Yen. Bɛl yen ku piny. Oh, kä ber kä kɔn. An cɛ pa̱a̱n. Wa, jin di wä di. Wa, di cia ka cun. Yen, an cɛ pa̱a̱n. Ai cia. Yen, yen. Ala wut dan cɔal ŋa̱t kɛ bran ni ga dan. Wa. Ni wut dan wuni ba waŋ wuni ni kɛ ma nyim. Ta waŋ ma nyim wuni wut dan ni ga pa. Gan ma, gan ma cɛ pa. A ga duɔt pɛt na rala ni kɛ ni nyɛr pat ma. Wa, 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 kɛ kɛl kɛ rɔda gan ma. Mɛn nya yur ciɛ kɛ kɛ. Ciɛ kɛ, ciɛ kɛ nya yur. Gan bɔ ai ciɛ kɛ. Wut dan ti kɛ tiŋ dɛ. Bɛ tiŋ kɛ yuk. Cɛ bi wä cäŋ dan ba waŋ ni kɛ ma nyim bia nɛn. Ba waŋ ni kɛ pany, ba waŋ ni kɛ jɛn cak ki cak pel. Mɛn nya nyin kua ciɛ. Kɔ cɛ dhɔk ran mɛ cɛ nyɛk. Cɛ nyɛk, cɛ nyɛk. Ey, an bɛ rɔ ŋap. Cɛ cu rɔ ŋap. Wut ɛmɔ, wut ɛmɔ, ba wuni, ba wuni kir ma wut ɛmɔ. An cɛ bɛ yɔ kuɛ lɔ liw ni cɛ peli yɔ. Ca wɔ ndi cɛ dhɔk ran mɛ cɛ rɛr. Gan ma lɛ. Gan ma lɛ, na ma cɛ bɛ na jiak. Cɛ bɛ na jiak. An cɛ lɛ kuɛ ni wä di lɔ wä ka tu. Di wä kuɛ Katum kuɛ. Di wä kɛ di wä kuɛ. Yu ka yie. Mi kulo liu dero. Jen bo liu. Mi kulo ro jere. La ngol, la ngol ti kon di lo pin lo ba jen. Ba jen re ni ko tel ni ka pil. Ngol le ka lo no. Ba. Tine, tine ko. Ajen, ajen, ajen ba bang ni. Ma ga, ma ga na le no. Ana ba. Ko ji ko pa ni ji pil. Ca pa. Wa, ka ji. Ca pa. Wa. Jen, jen. Ma. Dɔr gak ni wä cɛ ci pel wala te mi dɔŋ ci mat. Oh, jin di pas ni ka yɔ. Ka ni jin ta yɔ nyuru tu bolo de. Ba ka ti na ma cɛ jiɛn. Jin ku jɛ jin. Aku ben yur jin aku jiɛn aku jɔ. Na ma ci cɔ ni man, cɔ ni man te ka mas di re jin wä nyuru ka. Ja wa pas ni pas. Lo kilian mi. Mi do to. An ba Katum te lo de. A nyuur ji̱ ban bɛ car jɛ nɔmɔ ca ɔ. Kua jiɛn kuri yɛn dial ti ni gɔr gɔm gat. Ci nɛ luk. Ɔ ca ca cɛr. Kɛ dee lɔ ma ji̱ ti gan ma. Tɛlɛ car mi gɛr ɔ di wä Katum. Wä nan Katum bɔ. A kä wä Katum mɔ jiɛk jiɛk. Kä ciek du bi ŋa warɛ kun lɔ wi̱c kɛ Katum. Ɛ ji̱ ciek dan. Kɛ muɔl ti kɔn di cɛ dɛl. Ciek lɔ caŋ. A kä ci nɛ lɔ gɔr ci nɛ lɔ. Ci nɛ gɔr. Nyam a dɔŋ ba lɔ kuɛn, kä ba nyam a kuɛn, mi wa lɔ kuɛn, ji̱n nyi mal tɔt mɛnɛ. Nyi jɔk dee ti tɔt ti tɔt dee lɔ bä lɛl nyam. Mi wa nyam nyi ti lɔ wa lɔ kuɛn, jam wal ti lɔ kuɛn. Ɛ ka kɛ rɔ wut gɔn ni. Ci nɛ bi ŋa̱t. Ci nɛ bi ŋa̱t. Kɔ kä bi ba bi dan jiɛk ɛ nɔ. Ɛ ka jɛ jiɛk bi na ka rɔ kɛn. Bi bɛ bi nɛ lɔ. Jiɛk bi bi na. Ba bi na pa bi nɛ lɔ. Ci nɛ bi ba ciɛ kä ba ji̱ nɛ ŋuɛl. Cɛ bi gɔɔn mɔ nɛn bi nɛ lɔ run ŋuɛl kärɔɔdiɛn. Cɛ bi gɔɔn kɛ ji̱ kɛɛl kɔn. Ɛn gaa lɛl ɔ ma gaa cɔt ɛ gaa bä gidɛ lɔ kap piny gaa gɔɔ cɛ däkä. Ɔ yɛ kɛn lɛl ɔ rɛ ban yɛl ben car. La ŋi̱th ɛ ŋi̱th ɛ cɛ leth ɛlɔŋ. Wä nɛn ma gaa cɔt. Ɔ yɛ